ایتأ روز پطرس و یوحنا ساعتٚ 3 بعد از ظهر کی دوعا کودنٚ وخت بو، شوئون دیبید معبد. هو وخت بیده‌ییدی کی چند نفر ایتأ مردأکَ کی شلٚ مادرزاد بو اوردن دیبید. اوشأن همه‌تأ روزأن اونَ معبدٚ دروازه کنار کی دروازه‌یٚ زیبا نام دأشتی نهه‌ییدی تا مردومٚ جا کی شوییدی معبدٚ میأن صدقه فیگیره. هطو کی اون پطرس و یوحنایَ بیده کی شوئون دیبید معبدٚ میأن، خو دسَ دراز کوده کی اوشأنٚ جا صدقه فیگیره. پطرس و یوحنا بیسه‌ییدی، اونَ فندرستیدی و بوگفتید: امره نیگاه بوکون. بزین او مردأی اوشأنَ نیگاه بوکود و منتظرٚ صدقه بو کی اوشأنٚ جا فیگیره. ولی پطرس اونَ بوگفته: من پولی نأرم تره فدم، ولی اونچیَ کی دأرم جٚه پول بالاتره. به نامٚ عیسایٚ مسیحٚ ناصری ویریز و رأ دکف. بزون اونی رأسٚ دسَ بیگیفته و اونَ به پا بدأشته. فوری اونی پا خأشأن قوت بیگیفتیدی. اون بپرسته خو پا سر به پا بیسه و رأ دکفته. هطو کی وازواز کودی، خودایَ شکر کودی و پطرس و یوحنا امرأ بوشو معبدٚ دورونی. تومامٚ مردوم اونی رأ شوئون و خودایَ شکر کودنَ بیده‌ییدی و بفهمستیدی ان هو گدا ایسه کی دروازه‌یٚ زیبا معبدٚ کنار نیشتی و صدقه فیگیفتی. جٚه ایتفاقی کی او گداره دکفته بو، مردوم هاج و واج بید. هوطو کی او مردأی پطرس و یوحنا امرأ شوئون دوبو و اوشأنٚ جا سیوا نوبوستی، تومامٚ مردوم تعجبٚ امرأ سلیمانٚ ایوانٚ دورون اوشأنٚ طرف بدوبوستیدی. وختی پطرس او مردومأنَ بیده، وأگردسته بوگفته: ای مردومأنٚ ایسرائیلی، چره ا پیشامدٚ جا تعجب کونیدی؟ چره امره اطویی نیگاه کودن دریدی؟ مگر امأن امی خودمأنٚ قوت و کردکارأنٚ دینی امرأ ا مردأکَ شفا بدییم کی اون تأنه رأ بشه؟ خودایٚ ایبراهیم و ایسحاق و یعقوب، امی پئرأنٚ خودا، خو خادم عیسی مسیحَ جلال فده. هو عیسی کی شومأن اونَ تسلیم بوکودیدی و پیلاطسٚ حاکمٚ ورجه اونَ اینکار بوکودیدی، هرچند کی پیلاطس تصمیم دأشتی اونَ آزاد کونه. ولی شومأن بید کی دستٚ رد به سینه‌یٚ او قدوس و عادل عیسایٚ مسیح بزه‌ییدی و بخوأستیدی کی پیلاطس اونٚ عوض باراباسٚ قاتلَ آزاد کونه. شومأن چشمه‌یٚ حیاتَ بوکوشتید، ولی خودایٚ پئر اونَ جٚه مرده‌یأنٚ میأن ویریزأنه و امأن شاهدیم. عیسی نام و قدرتٚ مرأ ا مردأکَ کی شنأسیدی و دئن دریدی، قوت فیگیفته و هطویم ایمأن به عیسی نامٚ وسی بتأنسته شفا بیگیره و شیمی همه‌تأنٚ پهلو ساق و سالم بیسه. هسه ای برأرأن، دأنم کی شومأن و شیمی پیله‌دأنٚ آدمأنٚ کار جٚه جهل و نادانی بو. ولی خودا اطویی اونچیی کی تومامٚ پیغمبرأنٚ زبانٚ امرأ پیشگویی بوکوده‌بو، به انجام برسأنه کی مسیح و عذاب بکشه. وسی توبه بوکونید و خودا طرف بأیید تا شیمی گوناهیأن پاک به و او وختأنٚ دوواره زندگی کودنٚ خوداوندٚ ورجه فأرسه. و خودا عیسایه، او مسیحٚ موعود کی قبلا شمره انتخاب بوکوده‌بو، اوسه کونه. هطو کی جٚه قبلٚنأن خودا خو انبیایٚ مقدسٚ زبانٚ جا اعلام بوکوده‌بو. عیسی تا او وختأنی کی همه چیز تازه به، وسی آسمانٚ جور بیسه. موسایٚ نبی خو قومَ بوگفته: خوداوند شیمی خودا جٚه شیمی برأرأنٚ میأن پیغمبری می مأنستن شمره اوسه کونه و شومأن و هر چیی کی شمره گه دیل و جانٚ مره گوش بدید. هر کس اونٚ گبأنَ گوش نده و جٚه ایسرائیلٚ قومٚ دورونی ریشه‌کن ببه. پیغمبرأنم جٚه سموئیل به بعد همه‌تأن درباره‌یٚ ا روزأن پیشگویی بوکودید. شومأن پیغمبرأنٚ زأکأن وارثأنٚ عهد و پیمان ایسیدی کی خودا شیمی پئرأنٚ امرأ دوسته. اون ایبراهیمَ بوگفته: همه‌یٚ قومأنٚ زیمین تی نسلٚ جا برکت بأریدی. او زمانی کی خودا خو خادم عیسایَ اینتخاب بوکوده‌بو، اونَ شیمی ورجه اوسه کوده تا شمره جٚه شرارتٚ رأیأن وأگردأنه و برکت بده.